रात में बिजली कटने पर शोर शराबा ना करे और सरकार को ना कोसे, क्योंकि सरकार ने अच्छे दिनों का वादा किया था, रातों का नहीं। भले खुद को घर प्रधानमंत्री आवास में बण्यो हुवे, पर छोरा को मकान डबल मंजिल होणो चाहे। ने खुद की छोरी भले 10वीं फेल हो, पर दामाद सरकारी नौकरी होणो चाहे। ने खुद की छोरी भले रानू मंडल हो, पर छोरो सलमान खान हरीको चाहे। वा रे जमाना, थोड़ी बहुत हम पे भी दया दिखाना। आपणा ने पैसा नी कमाया, इज्जत कमाई है, इज्जत। गाम में ती निकलू नी तो 10 जणा हाथ जोड़ीन बोले कि दास हमारा पया कद दोगा। हाँ, तो पैसा नी कमाया तो कई हुयो, उधार तो लई रख्या के। कुंवारे सोचते हैं कि शादीशुदा वाले खुश और शादीशुदा वाले सोचते हैं कि कुंवारे खुश। बस दोनों में फर्क इतना है कि शादीशुदा वाले दिन में सोचते हैं और कुंवारे रात को। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? कि तेरी हवालात में आग लगा देंगे, शौक ऐसे पाले हैं। और कोई पूछे तो बता देना बेटे कि हम परशुराम के चेले हैं। जय श्री महाकाल, जय परशुराम। मेरे शिव शंभु दूजे मेरे परशुराम जी, मेरे शिव शंभु दूजे मेरे परशुराम जी। सुनील मजरिया।